আসসালামু আলাইকুম। আশা করি সব ভালা আছইন। একটানা দেখউক্কা রাইত 1টা থাকি মেঘ দিলো, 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 মেঘর মানে মেঘ দেখউক্কা, মানে এমনভাবে মেঘ দিছে যে মেঘ কমছে না একবারও। মাঝখানো একবার কমলো, কমিয়া আবার শুরু অইলো। কমছে বলতে ইটা হালকা, থুড়া পাতলা, হালকা কমছে আর কি, তবে জোরেও কওয়া যায়। আর মেঘর আওয়াজ হুনউক্কা, আর দেখউক্কা মেঘ কিলা অইছে অখান হুনউক্কা। আসলে মেঘ অইলেও আমরার ভিতরে অখন একটা আতঙ্ক সৃষ্টি অইযায়। মেঘ অইলেও আমরার ঘুম অখন হারাম অইযায়, কারণ মেঘ অইলেও ডর থাকে আমরার ভিতরে যে কুন সময় নি পানি অইযায় যদি মেঘ না কমে। মানে ওই একটা অখন আতঙ্কর মাঝেও আমরা আছি। তো আসলে নদী খনন, ড্রেইনর বালা ব্যবস্থা, 10 ফিট যেলা ড্রেইন খনন করিয়া ড্রেইন করবার কথা। অলা যদি সারা সিটির ড্রেইন অলা খনন করিয়া করা অইযায়, এরপরে খালগুন খনন করা অইযায়, যত্রতত্র ময়লা আবর্জনা না ফালানি অয়। খালর ভিতরেও দেখা যায় ময়লা, ড্রেইনর মাঝে দেখা যায় ময়লা, পলিথিন, অতা হতা। তো অতায়ও তো আসলে অউ যে ড্রেইন ড্রুইন অতা ভরে। আসলে আমরা মানুষরও মানে দোষ আছে কিছু। আমরা মানষে দেখবা আটরাম, আমরা আটরাম, একটা জিনিস খাইলাম, খাইয়াউ ফুট করি রাস্তার মাঝে ফালাই দেই আমরা। তো ইতা জিনিস করলে আসলে আমরা 10 জনে ফালাইমু, আর একজনে যদি পরিষ্কার করে, তে পারবো নি এই জিনিসটা করতে? সম্ভব নায়। আমরা যদি একত্রিত না অই, তো কুনু সময় এই জিনিসটা করা সম্ভব নায়। আর আজকেও মেঘ অইছে আস্তা রাইত, তবে গত পরশু দিন থাকি একটু কম অইছে। মানে মাঝখানো একবার একটু কমছিল ই ঝড়ি থাকি, কমিয়া আবার অলা শুরু অইছিল ঝড়ি। পরে ডরাই গেছিলাম যে কিতা অইবো না অইবো। তো আমরা মানষে আসলে ডরাইও, কিন্তু না ডরাইবার লাগি যেটা করার, ইটা আমরা করি না। ময়লা আবর্জনা যেছা খানো ফালাই দেই, তো ইটা আসলে উচিত নায়। তো মানষে আসলে ইনো ভিড় করছইন দেখবার লাগি যে সুরমার পানি কতখান বাড়ছে। তারার ঘরো দুয়ারো নি উঠি যায় গিয়া, অখান ডরাইয়া অনেকে আবার পানি দেখাত আইছইন, আবার অনেকে সৌন্দর্যর লাগি পানি দেখাত আইছইন। আর ইনো দেখরানি বাইচ্চাইন্তে সাঁতার যেনে কাটের অউ ঠান্ডা পানিটার মাঝে, তারা শরীর পরিষ্কার করাত আইয়া আরো ময়লা করের।